ह्राङनीगदे जतिजना चु तिनीला तामाङ, इन्टरनेसनल तामाङ फेलोसिपरी जतिजना ह्राङनी जुम ग्‍याम चुरी ह्राङनी च्‍याबान मुला, ह्राङनी जम्‍मादान परमेश्‍वरसे प्रशस्त मोलम ह्राङनीला जीवनरी दोन्‍स्‍युगै। अनि फेरि पनि ह्राङनीला गुङरी जय मसीह मुला, येशू ख्रीष्‍टला मिनरी। तिनी य्‍हाङ औदिन ताङ्‍बा मुला, तिग्‍दा भिसम परमेश्‍वरला प्रेमसे, परमेश्‍वरला अनुग्रहला कारणसे य्‍हाङ औदिन ताङ्‍बा मुला। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङ खानदेन ग्‍युरो जीवनना यात्रारी हरेक कठिन, हरेक परिस्थितिरी य्‍हाङ भ्रसैनोन य्‍हाङला जीवनरी परमेश्‍वरला माया, परमेश्‍वरला प्रेम चा य्‍हाङला जीवनरी मुला। थेतबासेलमा य्‍हाङ औदिन ताङ्‍बा मुला, परमेश्‍वरला वचन ङ्‌यान्‍बारी ह्राङनी जम्‍मान तयारी मुला। परमेश्‍वरला वचनदारी म्‍याङ्नी सुरु लइ। अनि तिनीला वचनना शीर्षक चा मुला, परमेश्‍वरला वचनरी वृद्धि तउ भिबा याखारी शीर्षकरी ह्राङनीला गुङरी ङाइ परमेश्‍वरला वचन, तिनीला वचनग्‍याम ङाइ ह्राङनीदा याखारी उत्साह साथ तिनीला याखारी तामाङ फेलोसिपरी ङाइ पाङ्‌बान मुला। ङाइ फेरि पनि ह्राङनीला गुङरी पाङ्ला। अनि तिनीला वचनना शीर्षक चा चा परमेश्‍वरला वचनरी वृद्धि तउ। हालेलुया। याखारी ग्‍लारी बाइबलरी कलस्‍सी भिबा पुस्तकरी, अनि कलस्‍सी 3 ना 16 री च्‍याजी भिसम चुरी याखारी ताम भ्रिबा मुला। ङाइ चा ह्राङनीला गुङरी चु बाइबल चा चा नेपाली बाइबलनोन प्रयोग लबा मुला। अनि ङाइ ह्राङनीदा घोना लबा चा चा ङाइ तामाङग्‍यामनोन लला। चु कलस्‍सीला पुस्तक 3 ना 16 पदरी चुरी चुह्रङ् लसी भ्रिबा मुला, ह्राङनी ज्‍यनाले ङ्‌यान्‍सीगो भिबा ङाला बिन्ती अनुरोध मुला। चुरी चुह्रङ्‌ले भ्रिमुला, ख्रीष्‍टको वचन तिमीहरूमा प्रशस्तसँग बास गरोस्। पूरा बुद्धिमानी साथ एउटाले अर्कालाई सिकाऊ र अर्ती देऊ र परमेश्‍वरप्रति आफ्नो हृदयमा रहेको कृतज्ञता साथ भजन र स्तुति आत्मिक गान गाऊ। हालेलुया। चुरी सुरुला याखारी भर्सरी पाङ्बा ताम मुला कि ख्रीष्‍टला वचन चा चा परमेश्‍वरला वचन चा एनीगदेला गुङरी, एनीगदेन छ्‌याम चा प्रशस्त साथ, प्रशस्त छ्‌याम एनीगदेला गुङरी बास तगै भिसी चुरी पाङ्बा मुला। तिग्‍दा परमेश्‍वरला वचन य्‍हाङला जीवनरी, य्‍हाङला तिनीला सेवकाइला जीवन, य्‍हाङला व्यक्तिगत जीवनरी तिग्‍दा परमेश्‍वरला वचनना खाँचो य्‍हाङदा मुला भिसम, तिग्‍दा भिसम य्‍हाङ चु समयरी याखारी संसारला याखारी दौडरी य्‍हाङ मुला। चु बेला य्‍हाङला जीवनरी थुप्रो कष्ट, थुप्रो य्‍हाङला जीवनरी समस्याला दिनगदे खबारी खम्‍ला। थेतबासेलमा य्‍हाङला जीवनरी परमेश्‍वरला वचन चा चा य्‍हाङला जीवनरी प्रशस्त य्‍हाङला जीवनरी तोला। य्‍हाङ टिबा बेल्‍ली, य्‍हाङ भ्रबा बेल्‍ली, य्‍हाङ म्‍हेर्बा बेल्‍ली, जेसुकै लबा बेल्‍लीन थे बेल्‍ली य्‍हाङला परमेश्‍वरला वचन य्‍हाङला जीवनरी तोला। थेतबासेलमा चुरी पाङ्बा मुला कि परमेश्‍वरला वचन चा एनीगदेदेन छ्‌याम प्रशस्त साथ एनीगल्‍ला जीवनरी, एनीगल्‍ला गुङरी चा चा प्रशस्त एना जीवनरी परमेश्‍वरला वचन तगै भिसीमान चुरी याखारी चेतावनी ह्रङ्‌बा पिन्‍बा मुला। तिनी य्‍हाङला जीवनरी परमेश्‍वरला वचन प्रशस्त साथ तोला। जुन चा परमेश्‍वरला वचन चा य्‍हाङदा याखारी वृद्धि तबारी चुइ चा य्‍हाङदा ह्रो लला। परमेश्‍वरला वचन यदि य्‍हाङ आरेन य्‍हाङ सुक्खा, य्‍हाङ खडेरी तला। जब य्‍हाङला जीवनरी परमेश्‍वरला वचन तला, थे चा य्‍हाङदा मौलब तबारी, थे चा य्‍हाङदा वृद्धि तबारी, अघि बढब तबारी चा चा परमेश्‍वरला वचनसे य्‍हाङदा ह्रो लला। हालेलुया। य्‍हाङसे थेह्रङ् लसीन अर्को ग्‍लारी च्‍याजी भिसम लुकाला पुस्तकरी, लुकाला पुस्तक 2 ला य्‍हाङसे 40 अथवा 52 री य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम चुनोन ताम य्‍हाङसे य्‍हाङला येशू ख्रीष्‍टएनोन याखारी बुद्धिदेन छ्‌याम याखारी बलियो साथ येशू ख्रीष्‍टएनोन वृद्धि तबा ताम चुरी मुला। याखारी येशूएनोन बुद्धिदेन छ्‌याम याखारी कदरी अनि याखारी म्‍हिला अनुग्रहरीएनोन येशू ख्रीष्‍ट वृद्धि तबा मुला। ख्रीष्‍टियन जीवन भिबा चा याखारी वृद्धि तबा जीवन हिन्‍ना। जब जीवन वृद्धि आत, थेरी तिलाई समस्यासे गे लबा भिबा य्‍हाङसे गोदोला। वृद्धि भिबा शब्द बाइबल य्‍हाङसे थुप्रोन ग्‍लारी याङ्ला। ख्रीष्‍टियन जीवन यदि वृद्धि आतनी भिसम चा चा थे जीवन चा याखारी फलदायक जीवन, परमेश्‍वरसे चाहब तबा अनुसारला जीवन चा चा थे तबारी आखम। तिग्‍दा भिसम परमेश्‍वरला वचन चा य्‍हाङ वृद्धि तबा, अघि बढब तबा चा चा परमेश्‍वरला चाहना, परमेश्‍वरला इच्छा हिन्‍ना। थेतबासेलमा य्‍हाङ वृद्धि तबाला स्रोत, वृद्धि तबाला मुख्य केन्द्र चा य्‍हाङ तिनी लोप्‍बान मुला। थे तामरी य्‍हाङ अझैनोन अघि बढब तैमान चुरी च्‍याबान य्‍हाङ नि। परमेश्‍वरला वचनरी यदि य्‍हाङ वृद्धि आतनी भिसम य्‍हाङला जीवन याखारी सुक्खा, याखारी खडेरी ह्रङ् तला। जब याखारी य्‍हाङ उदाहरण च्‍यागे भिसम तार्ङादा यदि य्‍हाङसे क्‍युइग्‍याम थेदा बाहिर तेजी भिसम थे जस्तोन घ्रेन मुसै, जस्तोन थे बलवान मुसै, जस्तोन थे बुद्धिमानी मुसै, जस्तोन थे ज्ञानी मुसै, थे क्‍युइ बिना चा चा थेसे ह्राङला बलए उन्‍हाम, क्‍युइ बिना चा थेसे ह्राङला शक्ति उन्‍हाम, क्‍युइ बिना चा थेसे बुद्धि उन्‍हाम, याखारी ज्ञानीला चालएनोन थेसे उन्‍बारी आखम। तिग्‍दा भिसम थे क्‍युइ भन्‍दा बाहिर मुला। थेतबासेलमा यदि य्‍हाङला जीवनएनोन येशू भन्‍दा बाहिर, परमेश्‍वरला वचन भन्‍दा बाहिर तजी भिसम य्‍हाङसे तिगै लबारी आखम। परमेश्‍वरला वचननी जब य्‍हाङ वृद्धि तला, थेरी हुर्कब तला, थेरी चा य्‍हाङसे शक्तिशाली गे, थेरी चा य्‍हाङसे सामर्थ्यला गे, थेरी चा य्‍हाङसे विजयला गे, थेरी चा य्‍हाङ चङ्गाइला गे, छुटकाराला गे चा चा य्‍हाङसे परमेश्‍वरला वचन न्‍हङरी लहामला। यदि य्‍हाङसे तार्ङा च्‍यागे भिसम थेला चहल पहल, थेला श्वास प्रश्वास, थेला याखारी जीवनना रहन सहन च्‍यागे भिसम चा चा थेसे क्‍युइ न्‍हङरी लला। यदि य्‍हाङ अझैनोन वृद्धि तबारी, अझैनोन य्‍हाङ परमेश्‍वरला वचनरी, परमेश्‍वरला उपस्थितिरी, परमेश्‍वरला शक्ति सामर्थ्यरी, परमेश्‍वरला वचनना ज्ञानरी य्‍हाङ वृद्धि तबारी हिन्‍सम। जसरी तार्ङा क्‍युइ न्‍हङरी वृद्धि तला, क्‍युइ न्‍हङरी थे हुर्कब तला, क्‍युइ न्‍हङरी थेसे थेला जीवन याखारी यापन लला। थेह्रङ् लसीन य्‍हाङला जीवन, यार ख्रीष्‍टियन जीवन, य्‍हाङ सेवकला जीवन, य्‍हाङ साधारण विश्‍वासी तिग्‍दा तगै जम्‍माला जीवन वृद्धि तबा मुख्य केन्द्र चा चा येशू ख्रीष्‍टला वचन, परमेश्‍वरला वचन हिन्‍ना। थे वचननी जब य्‍हाङसे मन लला, थे वचन जब य्‍हाङला सेम तला, थेरी चा य्‍हाङ वृद्धि तला। हालेलुया। तिनीला मुख्य वचन य्‍हाङसे भजन संग्रहला पुस्तकग्‍याम अझै च्‍यागे। भजन संग्रह 1ग्‍याम तिनीला वचन य्‍हाङसे च्‍यागे। भजन संग्रह 1री य्‍हाङ चुरी याखारी वृद्धि तबाला याखारी महत्त्वपूर्ण ताम याखारी चुरी पाङ्बा मुला। य्‍हाङसे चुनोन ताम चा य्‍हाङसे भजन संग्रहला पुस्तकग्‍याम तिनी च्‍यास्‍युगे। भजन संग्रह 1ला, चु 1ला 1देन छ्‌याम 2 अनि 3 पद चा य्‍हाङसे च्‍यागे। तर 1 भन्‍दा चा विशेष गरी चा 2देन छ्‌याम 3 पद चा य्‍हाङसे तिनीला वचनरी एकदम गहिरो साथ य्‍हाङसे च्‍यागे। चुरी 2 पदरी पाङ्बा मुला, तर परमप्रभुको व्यवस्थामा नै त्यो खुसी रहन्छ, त्यसले दिनरात उहाँको व्यवस्थामा मनन गर्छ। 3 पदरी, त्यो खोलाको किनारमा रोपेको बोट जस्तै हुन्छ, जसले आफ्नो ऋतुमा फल दिन्छ, अनि जसको पात कहिल्यै ओइलाउँदैन, त्यसले जे पनि गर्छ, त्यसमा त्यो सफल हुन्छ। हालेलुया। यदि य्‍हाङ सफल तबा चा याखारिन ग्‍याम हिन्‍ना, थे चा परमेश्‍वरला वचन हिन्‍ना। य्‍हाङ चङ्गाई तबा, य्‍हाङ फान्‍बा, य्‍हाङ विजय तबा, य्‍हाङ छुटकारा तबा चा याखारिन ताम हिन्‍ना, थे चा परमेश्‍वरला वचन हिन्‍ना। हालेलुया। तिनीला वचनसे तिग सुङ्ला भिसम, तिला पाङ्ला भिसम, 2 पदरी चा थेसे चा दिन अनि रात चा परमेश्‍वरला व्यवस्थारी चा मनन लला, परमेश्‍वरला वचनरी, परमेश्‍वरला उपस्थितिरी चा थेसे मनन लला। जुन म्‍हिसे परमेश्‍वरला वचनरी, जुन म्‍हिसे परमेश्‍वरला ज्ञानरी थे हुर्का तला, थेदा याखारी तुलना लबा चुरी य्‍हाङसे याङ्ला, 3 पदरी चा थेदा स्‍योङला कुनीरी सुबा दोङ ह्रङ्‌बान थे चा वृद्धि तला, थे चा पिङ पिङबा याखारी हरियाली तला भिसीमान चुरी पाङ्बा मुला। तिनी ह्राङनी जति जना चु जुमग्‍याम ह्राङनी च्‍यारी मुला, ह्राङनीला जीवन वृद्धि तबारी, याखारी आत्मिक जीवन वृद्धि तबारी चा य्‍हाङला जीवननी परमेश्‍वरला वचनना खाँचो मुला। हालेलुया। परमेश्‍वरला वचन चाहिँ य्‍हाङदा वृद्धि तलाला। परमेश्‍वरला वचन य्‍हाङदा शक्तिशाली स्‍होला। परमेश्‍वरला वचन चाहिँ य्‍हाङला चङ्गाईगदे बाला, छुटकारागदे बाला, य्‍हाङला जीवनरी आढिक्‍बा सेदा चा थेरी मिलापरी ढिक्‍ना लबारी चा परमेश्‍वरला वचनसे चा थेरी गे लला। यदि य्‍हाङ परमेश्‍वरला वचनपट्टि तिर्खा, परमेश्‍वरला वचनपट्टि वृद्धि तबा लागि परमेश्‍वरला वचनना यदि चाहना लजी भिसम चा थेरी य्‍हाङ चा वृद्धि तबारी खम्‍ला। जब फोख्रेन्‍बा याखारी च्‍यान अथवा सिंह जब फोख्रेन्‍बा बेल्‍ली थे तिगै थेसे शिकार स्‍याप्‍तोःला। थे बेला जब शिकार स्‍याप्‍ला, थे ओदे शिकारदा थेसे याखारी चबान गेन लबेला चा थेसे याखारी सेम न्‍हङरी याखारी सन्तुष्टि, याखारी आनन्द साथ, याखारी स्वादिष्ट साथ थेसे थेला भोजनदा थेसे चला। थे तिग्‍दा भिसम थे फोख्रेन्‍बा मुला। फोख्रेन्‍बाला कारणसे थेसे थे भोजन जादा, थेला आहार जादा थेसे एकदम स्वादिष्ट साथ, आनन्दला साथ थेसे थे भोजनदा चला। यदि ह्राङनीगदे, यदि य्‍हाङगदे परमेश्‍वरला वचन यदि तिर्खा तजी भिसम य्‍हाङसेनोन थेह्रङ् लसी परमेश्‍वरला वचन चतोःला। चुरी वचन याखार ताम पाङ्मुला। त्यसले दिन अनि रात भिबा ताम पाङ्ला। थेसे स्‍य्‍हो, म्‍हुन, दिनी अनि ङ्‍यसे हर समय चा थेसे परमेश्‍वरला व्यवस्थारी मनन लला भिबा ताम पाङ्मुला। जब य्‍हाङला जीवन परमेश्‍वरला वचनरी, जब य्‍हाङला विचार परमेश्‍वरला वचनरी, य्‍हाङला सोचाइ परमेश्‍वरला वचनरी, य्‍हाङला ब्रबा ग्‍याम परमेश्‍वरला वचनरी, य्‍हाङला टिबा ताम परमेश्‍वरला वचनरी, य्‍हाङला हरेक जीवनना रहन सहन, चहल पहल चा जब य्‍हाङसे परमेश्‍वरला वचनरी थान्‍ना, थेरी चा याखारी आनन्दला जीवन चा सुरुवात तला। हालेलुया। य्‍हाङला जीवनरी आनन्दला सुरुवात चा त्यतिखेर तला, जब य्‍हाङला जीवन चा य्‍हाङसे परमेश्‍वरला वचनपट्टि य्‍हाङसे, थेपट्टि य्‍हाङसे तयारी लला। परमेश्‍वरला वचनपट्टि य्‍हाङला जीवनला लगानी जब य्‍हाङसे लला, थे बेल्‍ली चा याखारी आनन्दला जीवन सुरुवात तला। चुरी भजन 1ला शीर्षकरीन पाङ्मुला, साँचो आनन्दला सिद्ध मार्ग। साँचो आनन्द जीवन त्यतिखेर याङ्ला, जुन दिन, जतिखेर य्‍हाङ परमेश्‍वरला वचनरी दोःसी खला, जतिखेर परमेश्‍वरला वचनसे य्‍हाङला जीवनरी गे लला। थेबेले चा य्‍हाङला जीवन आनन्दला, थेबेले य्‍हाङला जीवन चङ्गाई याङ्बाला, थेबेले य्‍हाङला छुटकारा याङ्बाला, थेबेले य्‍हाङसे चा जीवन य्‍हाङ चा परमेश्‍वरला महिमा तबाला जीवन चा थे बेल्‍ली तला। चुरी पाङ्मुला, थेसे दिन जेकेन आहिन, थेसे ङ्‍यसे जेकेन आहिन, तर थेसे दिन अनि रात चा थेसे परमेश्‍वरला वचन चा थेसे चर्चा लला। थेला सेम परमेश्‍वरला वचनरी, थेला विचार परमेश्‍वरला वचनरी, थेला मीला च्‍याबासे परमेश्‍वरला वचनरी तला भिसी पाङ्मुला। जससे चा परमेश्‍वरला वचनरी सेम लला, जससे परमेश्‍वरला वचनपट्टि थेला ध्यान तला, 3 पदरी थेदा मजाला ताम पाङ्मुला। थेदा स्‍योङला कुनीरी सुबा दोङ ह्रङ् तला भिसी पाङ्मुला। हालेलुया। य्‍हाङसे तिनी घोतोःबा ताम तिग भिसम, य्‍हाङ जादा तिनी हालङ थामा मुला। स्‍योङला कुनीरी सुबा दोङ ह्रङ्‌बा मुला, या उजाड स्थानरी मुबा दोङ ह्रङ्‌बा य्‍हाङ मुला। ओते चा य्‍हाङसे विचार लतोःबा समय, य्‍हाङसे सोचब ततोःबा टाइम य्‍हाङसे मुला। य्‍हाङ हाब्‍बा ग्‍लारी य्‍हाङ सोडी मुला, य्‍हाङ हाब्‍बा ग्‍लारी उभाब तदी मुला, राप्‍ती मुला। थेरी य्‍हाङसे होशियारपूर्वक य्‍हाङसे ह्राङसेन ह्राङदा च्‍यातोःबा टाइम जादा मुला। स्‍योङला कुनीरी सुबा दोङदेन छ्‌याम उजाड स्थानरी थे सुक्‍खा भूमिरी तबा दोङरी जादा य्‍हाङसे थुप्रोन फरक म्राङ्ला। याखारी उजाड स्थानरी तबा दोङ भिबा जादा हाइमै वृद्धि आत, थे चा पोथ्रो पोथ्रो तला, माबा माबा तला। तिग्‍दा भिसम थे भिबा जजा परमेश्‍वरला वचनरी वृद्धि आतबा, थे भिबा सुक्‍खा तबाला मुल्‍छे थेला लागिरी तोःबा पौष्टिक तत्त्वगदे जजा थे उजाड स्थानरी आरेबाला मुल्‍छे, थेरी क्‍युइगदे थेरी आरेबाला कारणसे थे जजा पोथ्रो तला। माबा दोङगा तला, थे जजा याखारी घारी ह्रङ्‌बा जेकेन तला। तर स्‍योङला कुनीरी सुबा दोङ जजा बाइबलसे एकदम ज्‍यबा ताम पाङ्ला। थे जजा हरियाल तला। थे जजा च्‍या भिमुला चुरी, त्यसले जे पनि गर्छ, त्यसमा त्यो सफल हुन्छ भिमुला। थेसे जा आफ्ना थेला समयरी जजा थेसे फल पिन्‍ना भिसीमान चुरी भजनकारसे चुरी पाङ्बा मुला। य्‍हाङला जीवन य्‍हाङसे जाँचब लतोःबा टाइम मुला। चु याखारी अन्तिम दिनला टाइम मुला। चु अन्तिम दिनला टाइमरी य्‍हाङला जीवन य्‍हाङसे चु परमेश्‍वरला वचन अनुसार य्‍हाङसे स्‍योङला कुनीरी या य्‍हाङला जीवन मुला। या थे उजाड स्थानरी य्‍हाङला जीवन मुला। य्‍हाङसेन य्‍हाङला जाँचब लतोःबा समय मुला य्‍हाङसे। उजाड स्थानरी मुबा दोङ चा थे हिन्‍ना, जुन चा परमेश्‍वरला वचन भन्दा बाहिरला जीवन हिन्‍ना, जुन चा परमेश्‍वरला वचनग्‍यामला रस थेरी आरे। थे चा सुक्‍खा मुला। थेसे थेला ऋतुरी अर्थात् थेला समयरी थेसे फल पिन्‍बारी आखम। तिग्‍दा भिसम थे चा सुक्‍खा मुला। थेरी क्‍युइगदे आरे, थेरी मलिलो जमिनगदे थेरी आरे, सुक्‍खा मुला। अनि थेरी पोथ्रोगदे जेकेन तला। यदि ह्राङनीला जीवन, यदि य्‍हाङला जीवन जजा यदि परमेश्‍वरला वचन भन्दा बाहिर हिन्‍सम य्‍हाङ सुक्‍खा मुला। य्‍हाङ खडेरी लागब तबा मुला। य्‍हाङला जीवनरी आशिष भन्दा पनि, आशिष भन्दा बाहिरला तामगदे मुला। य्‍हाङला जीवन याखारी गनगनना तामगदे तला। य्‍हाङला जीवन याखारी अशान्तिला तामगदे जेकेन तला। थे चा सुक्‍खा जीवन हिन्‍ना। थे चा सुक्‍खा, थे वृद्धि तबारी आखम। तिग्‍दा भिसम थे चा सुक्‍खा भूमिरी फुइबाला कारण थे चा सुक्‍खा त आम। ङाइ ह्राङनीदा तिनी अनुरोध तला, यदि ह्राङनीले चा सुक्‍खा भूमिरी मुसम, तिनी परमेश्‍वरसे ह्राङनीदा याखारी मलिलो अर्थात् स्‍योङला कुनीरी धोबारी परमेश्‍वरसे ङ्‌योइबान मुला। स्‍योङला कुनीरी अर्थात् थे भिबा चा परमेश्‍वरला वचन, अर्थात् थे भिबा चा परमेश्‍वरला उपस्थिति, जहाँनिर चङ्गाई मुला, जहाँनिर छुटकारा मुला, जहाँनिर स्वतन्त्र मुला, जहाँनिर थेरी परमेश्‍वरला शक्ति, सामर्थ, असाधारण गेगा चा थे न्‍हङरी मुला। हालेलुया, हालेलुया। पहिलो कोरिन्थी 2 ला 9 री य्‍हाङसे च्‍यागे भिसम, म्‍हिला सेमसे सोचब अथवा म्‍हिसे आम्राङ्बा थे गे जजा परमेश्‍वरसे लला भिसी पाङ्मुला। थे गे चा कदे खेर तला य्‍हाङला जीवनरी, जब य्‍हाङ उजाड स्थानग्‍याम दोःसीमान परमेश्‍वरला वचन न्‍हङरी हाला, स्‍योङला कुनीरी अर्थात् परमेश्‍वरला उपस्थिति न्‍हङरी, जब य्‍हाङ थे न्‍हङरी य्‍हाङला जीवन निर्माण तला, जब परमेश्‍वरला वचन न्‍हङरी य्‍हाङला जीवन वृद्धि तला, थेरी जजा म्‍हिसे आम्राङ्बा सेमसे सोचब आतबा म्‍हिनोन छक्‍क परब तबा गे जजा थे गुङरी तला। हालेलुया, हालेलुया। ह्राङनीला जीवनरी तिनी परमेश्‍वरसे गे लबान मुला। परमेश्‍वरसे ह्राङनीला जीवनरी गे लबान मुला। तिग्‍दा भिसम पवित्र आत्‍माला उपस्थिति य्‍हाङला जीवनरी, य्‍हाङला तिनीला जो जुम सेवारी उपस्थित मुला। तिग्‍दा भिसम ङाइ थे तामदा ङाइ महसुस लबाइगेन मुला। 3 पदरी चुह्रङ्‌ले भिसी पाङ्बा मुला। त्यो खोलाको किनारमा रोपेको बोट जस्तै हुन्छ, जसले आफ्नो ऋतुमा फल दिन्छ भिमुला। थे चा स्‍योङला कुनीरी सुबा दोङ ह्रङ्‌बान तला। थे स्‍योङला कुनीरी सुबा दोङ जेकेन आत, तर थे जजा थेला समयरी, अर्थात् थेला ऋतुरी चा थेसे फल पिन्‍ना भिसी त्यो बाइबलसे मजाला ताम पाङ्बा मुला। ह्राङला जीवनसे फल पिन्‍दी मुला या आपिन्‍दी मुला, तर येशू ख्रीष्‍टसे मजाला ताम पाङ्बा मुला। ङाला चेला भिसी जजा सेबा जजा फलग्‍याम सेला भिसी पाङ्बा मुला। य्‍हाङला जीवन याखारी ऋतु अर्थात् टाइमरी जजा य्‍हाङला जिन्‍दे फलगदे रोतोःला। जब फल रोला, थे फलरी जजा फलदा याखारी चाखब लबारी, थे फलदा याखारी म्‍हिसे स्वाद म्‍हाइबारी म्‍हिगदे ह्राङदा म्‍हाइसी खला। जब य्‍हाङ परमेश्‍वरला उपस्थितिरी दोःसी खला। स्‍योङला कुनीरी सुबा दोङ जजा तिग्‍दा थे हरियाली तला भिसम, थेला लागि तोःतेबा पौष्टिक तत्त्वगदे थेरी थेसे याङ्ला। अनि थेला टागदे जजा यसो थेसे गहिरो तरिकासे थेसे गाडब लला। जति पनि थेरी समस्या आँधी हुरीगदे थेरी बजारब तसैनोन थे दोङ जजा आगुर। तिग्‍दा थेसे टा जजा, थेला टा जजा गहिरो तरिकासे थेसे किनारा किनारा थेसे गाडब लबा तला। परमेश्‍वरला वचन न्‍हङरीनोन य्‍हाङसे थेह्रङ् लसीनोन य्‍हाङला जीवनना क्षेत्रला हरेक कुरा य्‍हाङसे थेरी गाडब लतोःला। परमेश्‍वरला वचन न्‍हङरी य्‍हाङला व्यक्तिगत जीवनना क्षेत्र परमेश्‍वरला वचन न्‍हङरी य्‍हाङसे गाडब लतोःला। य्‍हाङला सेवकाईला क्षेत्र, य्‍हाङला पारिवारिक जीवन, य्‍हाङला हरेक कुराला सम्बन्धला जीवन परमेश्‍वरला वचन न्‍हङरी य्‍हाङसे क्‍यातोःला। जसरी स्‍योङला कुनीरी सुबा दोङसे जजा तिग लला भिसम थेसे थेला टागदे न्‍हङ न्‍हङधोना थे जजा थेला टागदे थेसे क्‍याला। अनि थे चा हरियालो तला च्यासम थेसे भित्र अर्थात् थेसे नङएन्‍दा थेसे चिसोपनदा जजा सोसब लसी बाला। अनि थे जजा हरियाली तला। 12 महिनान थे हरियाल तला। जससे चा थे ठिक टाइमरी जजा थेसे फल पिन्‍ना। यदि य्‍हाङला जीवन परमेश्‍वरला उपस्थिति न्‍हङरी, परमेश्‍वरला वचन न्‍हङरी, परमेश्‍वरला वचनसे कुल्‍बा अनुसार, परमेश्‍वरसे चाहब तबा अनुसार य्‍हाङसे परमेश्‍वरला वचन न्‍हङरी भएपछि य्‍हाङसे ठिक समयरी य्‍हाङला जीवनगदेग्‍याम फलगदे कटनी तला। ठिक समयरी य्‍हाङला जीवनग्‍याम आश्चर्यकर्मगदे तला। थे चा म्‍हिसे आम्राङ्बा गेगदे तला, म्‍हिसे सेमसे सोचब आतबा गेगदे तला, थे बेली तला। हालेलुया, हालेलुया। य्‍हाङला गुङरी परमेश्‍वरसे गे लबान मुला। अझैनोन य्‍हाङ आत्मिकतारी हुर्कब तबारी, अझैनोन य्‍हाङ शक्तिशाली दोबारी, अझैनोन य्‍हाङला जीवनगदे, पारिवारिक जीवनगदे, य्‍हाङला याखारी सेवकाईगदे अझै शक्तिशाली तबारी, अझैनोन परमेश्‍वरसे चाहब तबा अनुसार थे महिमाला गे, थे शक्तिला गे, थे सामर्थ्यला गेगदे तबारी चा चा य्‍हाङ परमेश्‍वरला उपस्थिति न्‍हङरी ततोःला। जब परमेश्‍वरला उपस्थिति न्‍हङरी तला, थे म्‍हि चा खाइमेनोन आभ्रे। थे म्‍हि चा लडाइँदा ढाबा म्‍हि चा थे म्‍हि तला। जब थे परमेश्‍वरला उपस्थिति न्‍हङरी तला, जुन दोङ अथवा जुन बोट अथवा जुन बिरुवा चा चा स्‍योङला कुनीरी तला, थे चा चा ठिक समयरी फल पिन्‍ना। थेह्रङ् लसीन य्‍हाङला जीवन जब परमेश्‍वरला बचन न्‍हङरी तला, परमेश्‍वरसे चाहब तबा अनुसार य्‍हाङला जीवन तला, थेरी य्‍हाङ विजय भबा म्‍हि तला, थेरी य्‍हाङ चङ्गाइ भबा म्‍हि तला। य्‍हाङसे बाइबलरी च्‍याइके भिसम दाऊद भिबा म्‍हि य्‍हाङला थे च्‍यामा थे जजाबा म्‍हि, ज्‍योजाल मध्येन सबभन्दा कान्छो थे म्‍हि हिन्‍ना। तर पनि सबभन्दा शक्तिशाली म्‍हि चा थेनोन कान्छो म्‍हि हिन्‍ना। थे चा लडाइँदा परिवर्तन लबा म्‍हि, लडाइँरीनोन विजय भबा म्‍हि थे चा। तिग्‍दा भिसम थे चा परमेश्‍वरला उपस्थितिरी टिबा म्‍हि मुबा। जसरी स्‍योङला कुनीरी टिबा म्‍हि दोङ हरियाली तला, थेसे ठिक, थेसे चा थेला ऋतुरी फल पिन्‍ना, थेला पातगदे खाइमे ओइला आदा, थेसे जे पनि लला थेरी सफल तला। यदि य्‍हाङ सफल तबारी, य्‍हाङसे ठिक समयरी फल पिन्‍बारी, य्‍हाङला जीवनला लडाइँगदे विजयी तबारी, य्‍हाङला सेवकाईला जीवनगदे लडाइँरी विजयी तबारी, य्‍हाङला आर्थिक क्षेत्रला लडाइँगदे विजयी तबारी, हरेक किसिमला रोगगदे अन्धकारला शक्तिमाथिरी विजयी तबा हिन्‍सम, जसरी दोङ स्‍योङला कुनीरी टिला, थेह्रङ् लसीन य्‍हाङ परमेश्‍वरला उपस्थितिरी टितोःला। थे उपस्थितिरी चा चा चङ्गाइ मुला। थे उपस्थितिरी चा छुटकारा मुला। थे उपस्थितिरी चा चा विजयला तामगदे मुला। थे असफलता भिबा ताम थेरी आरे। थे न्‍होङ्बा भिबा ताम थेरी आरे। पापला ताम थेरी आरे। झगडाला ताम थेरी आरे। अमेलताला ताम थेरी आरे। थेरी चा चा आनन्दला ताम, कटनीला ताम थेरी मुला। ठिक समयरी थेसे फल पिन्‍ना भिबा तामगदे मुला। थेतबासेलमा य्‍हाङ परमेश्‍वरला बचन न्‍हङरी, परमेश्‍वरला उपस्थितिरी य्‍हाङ हुर्कब ततोःला। परमेश्‍वरला बचन य्‍हाङ वृद्धि ततोःला। यदि य्‍हाङ परमेश्‍वरला बचनरी वृद्धि आतनी भिसम चा य्‍हाङसे तिगै लबारी आखम। ठिक समयरी य्‍हाङसे फलगदे, ऋतुगदे पिन्‍बारी आखम। जब जजामेगदे कोला दुगुगदे हुर्कब आदा, आब्देन आम्दा थेरी चिन्ता लागब तला, थेरी पीर तला। कोलाकादा तिग तिग तजी भिबा ताम थेरी आब्देन आम्ला सेमरी खला। ङाला कोला तिग्दा वृद्धि आतनी, ङाला कोला तिग्दा बढब आतनी भिबा चिन्ता तला। जब वृद्धि आतमेने थेरी समस्या तला। थेतबासेलमा य्‍हाङ परमेश्‍वरला बचनरी य्‍हाङ वृद्धि ततोःला। य्‍हाङसे च्‍यागे भिसम 1-2 महिनाला जब जजाबा याखारी छाउरागदे, जजाबा भुरागदे य्‍हाङ च्‍यागे भिसम थे हुर्कब तबा एउटै हिन्‍ना। थे चा आमाला ङेग्‍याम थे हुर्कब तला। थेह्रङ् लसीन क्रिस्चियन जीवन, सेवकाईला जीवन, हरेक पास्टर अगुवाकाला जीवन, हरेक विश्वासीकाला जीवन, हरेक नानाङकाला जीवन, हरेक जवानकाला जीवन, हरेक ज्‍योजालकाला जीवन हुर्कब तबा याखारीन ग्‍ला हिन्‍ना, थे परमेश्‍वरला बचन हिन्‍ना। हालेलुया, हालेलुया। परमेश्‍वरला बचननि जब हुर्कब तला, थे चा त रोगी आदा, थे चा त निरोगी तला, थे चा अस्वस्थ आदा, थे चा स्वस्थ तला, थे चा त हार आदा, तर थे चा विजय भबा म्‍हि तला। जब आमाला कुरी आमाला ङेग्‍याम हुर्कब तबा कोला तला, थे चा पोषणयुक्त कोङ्बा तला, थे चा चा जतिखेरन रुन्चे तसी आटि, तिग्दा भिसम थेला लागिरी पोषणयुक्त ताम चा आमाग्‍याम बगब तदिमुला। य्‍हाङला जीवनदि चा हरेक कुरा पोषणयुक्तला तामगदे चा चा परमेश्‍वरला बचनग्‍याम बगब तला। थेरी चा आनन्द मुला, थेरी चा खुसी मुला। 2 री पाङ्मुला, परमप्रभुको व्यवस्थामा नै त्यो खुसी रहन्छ भिमुला। जुन म्‍हि परमेश्‍वरला बचननि वृद्धि तला नि, थे म्‍हि चा खुसी तसी टिला, आनन्द भिला। खुसी भन्दा नि याखारी आनन्द भित्र सेम जंके छेन थे चा आनन्दसे प्लिङ्बा हिन्‍ना। थे चा खुसी तला। जुन म्‍हि बचननि वृद्धि तला, थे खुसी तला। जसरी स्‍योङला कुनीरी सुःबा दोङ हरियाली तला, थेला पातगदे, थेला भागदे चा चा हरिया तला। थेह्रङ् लसीन परमेश्‍वरला बचननि हुर्कब तबा म्‍हि चा खुसी तला। थे ताङ्ला। थे परमेश्‍वरला बचन न्‍हङरी तसिन टिला। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। थे चा ठिक समयरी चा चा थेसे फल पिन्‍ना भिसी पाङ्मुला। थेतबासेलमा य्‍हाङला जीवनना हरेक क्षेत्ररी परमेश्‍वरला बचनना खाँचो मुला। व्यवस्थाला पुस्तकरी य्‍हाङ च्‍यागे भिसम ए नि मेर्बा बेल्‍ली, रेबा बेल्‍ली, भ्रबा बेल्‍ली हरेक ग्‍लारी परमेश्‍वरला बचनदा एन्‍से चर्चा लउ, परमेश्‍वरला बचनदा घोषणा भिमा एन्‍ना म्रापला चौकासरी ग्‍यार एन्‍से भ्रिथान्‍गो भिसी पाङ्बा मुला थेरी। एन्‍ना ङोरी ग्‍यार, एन्‍ना यारी ग्‍यार, एन्‍से हर समय एन्‍से परमेश्‍वरला बचन चर्चा लउ। एन्‍ना जजामेकादा परमेश्‍वरला बचन लोप्‍को भिसी थेरी पाङ्बा मुला। तिनी य्‍हाङला जम्‍माला जीवन छे य्‍हाङ जतिजना चुरी मुला, य्‍हाङ जतिजना याखारी परमेश्‍वरदा पछ्याप लबा म्‍हिगदे मुला, य्‍हाङ जम्‍मान हुर्कब तबा याखारीन ग्‍याम हिन्‍ना थे परमेश्‍वरला बचन। जब परमेश्‍वरला बचन य्‍हाङ हुर्काप तला, थेरी अशान्तिला भिबा ताम आरे, थेरी असफलताला भिबा ताम आरे। थेरी निराशाला ताम आरे, थेरी रोगला ताम आरे, थेरी गनगनला ताम आरे, थेरी बेथाला तामगदे आरे, थेरी शान्ति, आनन्दला ताम, विजयला ताम जजा थेरी मुला भिसी पाङ्बा मुला। कलस्सीला पुस्तकसे दोलो य्‍हाङसे च्यास्युजी, परमेश्‍वरला बचन एन्‍देन छ्‌याम प्रशस्त साथ एन्‍देन छ्‌याम प्‍लिङ्‌गै भिमुला, बास तगै भिबा चा तिग ताम थे। परमेश्‍वरला बचन प्‍लिङ्‌गै भिबा, परमेश्‍वरला बचनछे य्‍हाङ प्‍लिङ्‌तोःला। य्‍हाङला आर्थिक क्षेत्र परमेश्‍वरला बचनछे प्‍लिङ्‌तोःला। य्‍हाङला सेवकाईला क्षेत्र परमेश्‍वरला बचनछे प्‍लिङ्‌तोःला। य्‍हाङला पारिवारिक क्षेत्र परमेश्‍वरला बचनछे प्‍लिङ्‌तोःला। य्‍हाङला हरेक कुरा जुनसुकै य्‍हाङला जीवनरी कार्य लला, थेरी जजा परमेश्‍वरला बचनछे य्‍हाङला जीवन जजा प्‍लिङ्‌तोःला। थेरी जेकेन चा अचम्‍मला गेगा तला। थेरी जजा म्‍हिसेन म्‍हिनोन छक्‍क परब तबा, म्‍हिसेन चु तालोम याखारी म्‍हिसेन पत्‍यब आतबा तामगा जजा थेरी तला। जब परमेश्‍वरला बचनरी य्‍हाङ हुर्काप तला। हालेलुया, हालेलुया। ङाइ थोलै याखारे म्‍हिला ताम पाङ्जी, दाऊद भिबा म्‍हिला ताम। जङ्गलरी टिबा म्‍हिसे, भेडा छसी टिबा म्‍हिसे खाइह्रङ् लसी लडाइदा ढाम्‍जी। ना थेसे म्‍हिदेन छ्‌याम लडाइला याखारे ताम लोप्‍बा मुबा, ना आर्मीला ट्रेनिङ लोप्‍बा मुबा। तर पनि थे चा च्‍यादा लडाइदा, तिग्‍दा लडाइदा विजय लबा म्‍हि, तिग्‍दा लडाइदा ढाबा म्‍हि दोजी। जङ्गलरीन मुसैनोन परमेश्‍वरला उपस्थितिरी टिबा म्‍हि तजी। जङ्गलरीन मुसैनोन परमेश्‍वरला वचनरी ध्यान लबा म्‍हि तजी। थे म्‍हिसे जजा लडाइ जान्छ, विजयी भबा म्‍हि तला। ह्राङनी जुनसुकै अवस्थारी तिग्‍दा मुगै देश विदेश विभिन्न ग्‍लारी ह्राङनी तिग्‍दा आरेगै, थेरी ह्राङ परमेश्‍वरला वचनरी हुर्काप लतोःला। थेरी जा य्‍हाङ ह्राङ जजा विजयी भबा म्‍हि, थेरी जजा छुटकारा भबा म्‍हि, विजयी भबा म्‍हि, स्वतन्त्र भबा म्‍हि चा थेरी तला। हालेलुया, हालेलुया। यदि ह्राङनीला जीवनरी सफलता, यदि य्‍हाङला जीवनरी आनन्द, य्‍हाङला जीवनरी उन्नति प्रगति च्याक भिसम एउटै ग्‍याम हिन्‍ना, थे परमेश्‍वरला वचन हिन्‍ना। थेरी जेकेन म्‍हि जम्‍मान हुर्काप तला। थेरी जेकेन म्‍हि मजासे थे हुर्काप तला। थेरी जेकेन मजासे विश्वासीगदे, मजासे सेवकगदे थेरी जेकेन वृद्धि तला परमेश्‍वरला वचनरी। दोङ थेरी जेकेन फस्‍टप तला, जहाँनिर पोषणयुक्त तामगदे तला, पोषणयुक्त तत्त्वगदे, थेला लागिरी प्रशस्त क्‍युइ, प्रशस्त याखारी मलिलो साप्रागदे जहाँनिर तला, थेरी दोङ वृद्धि तला। थेह्रङ् लसीन जहाँनिर परमेश्‍वरला वचन प्रशस्त तला, जहाँनिर परमेश्‍वरला वचनछे प्‍लिङ्ला, थेरी जजा वृद्धि तला। उजाड स्थाननी हेइमे वृद्धि आत। उजाड स्थाननी म्‍हिला ल्‍हुइगदे, म्‍हिला जीवनगदे थेरी वृद्धि आत। तिग्‍दा भिसम थेरी तोःबा म्‍हिला जीवनरी तोःबा स्‍हेगदे आरे। परमेश्‍वर भन्दा बाहिरलो जीवनरी य्‍हाङ शान्ति म्‍हाइसे थेरी आयाङ। परमेश्‍वर भन्दा बाहिरलो जीवनरी य्‍हाङसे विजय म्‍हाइसे, चङ्गाइ म्‍हाइसे थेरी आरे। शान्ति आनन्दला ताम चा परमेश्‍वरला उपस्थिति न्‍हङरी जेकेन मुला। थे चा जुन म्‍हि परमेश्‍वरला उपस्थिति न्‍हङरी तला, थे चा दिन अनि रात चा थेसे परमेश्‍वरला वचनदा मनन लला। परमेश्‍वरला वचनदा थेसे तिर्खा लला। थे म्‍हि चा याखारी शान्ति, आनन्द थे म्‍हिसे जजा थेरी जेकेन याङ्ला। याखारी शान्तिला जीवन, याखारी आनन्दला जीवन, याखारी स्‍योङला कुनीरी तबा ह्रङ्‌बा, दोङ ह्रङ्‌बा जीवन चा थेरी जेकेन थाल्‍जी चा परमेश्‍वरला वचन न्‍हङरी। याखारी रसिलो जीवन, परमेश्‍वरला वचनना स्वादछे प्‍लिङ्बा जीवन, परमेश्‍वरला वचनना आनन्दछे प्‍लिङ्बा वचन, परमेश्‍वरला वचनना शक्तिछे प्‍लिङ्बा वचन जजा याखारी ङ्लार्थे चा परमेश्‍वरला वचन जेकेन हिन्‍ना। आनन्दला जीवन परमेश्‍वरला वचन, विजयला जीवन परमेश्‍वरला वचन, छुटकाराला जीवन परमेश्‍वरला वचन, प्रशस्त वचनछे प्‍लिङ्बा जीवन परमेश्‍वरला वचन। य्‍हाङला जीवनना एउटै पनि ग्‍याम थे परमेश्‍वरला वचन बाहेक तिलै आरे। थेतबासेलमा य्‍हाङ परमेश्‍वरला वचननी वृद्धि ततोःला। यदि य्‍हाङ वृद्धि आतनी भिसम जजा थेरी जजा तिगै गे आत। वृद्धि आतबा जजा थेदा भुरा ह्रङ्, बालक ह्रङ् जेकेन तसी टिला। जुन म्‍हि वृद्धि तला, थे जजा परिपक्व तसी हाला। य्‍हाङ जजा वृद्धि तबा म्‍हि हिन्‍ना। परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा ख्रीष्‍टियान जेकेन दोबारी ङ्‌योइबा आरे। परमेश्‍वरला राज्‍यला गे लबारी, वृद्धि तबारी परमेश्‍वरसे ङ्‌योइबा मुला। जब परमेश्‍वरसे आदमदेन हव्वादा सृष्‍टि लजी, वृद्धि तसी निउ भिमुला। याखारी थेला शारीरिक वृद्धिला ताम मुला भिसम, याखारी आत्मिक वृद्धिला ताम थेरी मुला। वृद्धि य्‍हाङ परमेश्‍वरला वचनरी ततोःला। वृद्धि य्‍हाङ परमेश्‍वरला उपस्थिति न्‍हङरी ततोःला। हालेलुया। तिनीला वचनग्‍याम ह्राङनीदा जम्‍मादा ङाइ चुनोन उत्साह पिन्‍ना। तिनीला वचनछे ह्राङनी जम्‍मादान परमेश्‍वरसे प्रशस्त मोलम दोन्‍स्‍युगै। तिनीला वचनसे ह्राङनीला जीवनरी परमेश्‍वरसे प्रशस्त गे लगै भिबान ङाइ चु बिन्ती प्रार्थना लला। अनि तिनीला वचन ङाइ चुरीन थान्‍बान, ह्राङनी जम्‍मादान परमेश्‍वरसे मोलम दोन्‍स्‍युगै, अनि तिनीला बचनना सेवकाइरी परमेश्‍वरसे य्‍हाङला गुङरी ह्रो लस्‍युजी। परमेश्‍वरदा ल्‍हाना ल्‍हानान थुजेछे मुला। अनि फेरि पनि ह्राङनी जम्‍मादा ङाइ येशू ख्रीष्‍टला मिनरी लास्‍सो फ्‍याफुल्‍ला। जय मसीह।